فەرەزدەق بەعس کە وەخت بەعس کوفەکە چەی شت، من ئەی حەز کەمە ئەی قسەی فەرەزدەقە. شت: يا أبا عبد الله، إن الكوفة قلوبهم معك وسيوفهم عليك، والعياذ بالله، ئەی تکرار نەوت. من لەیلا حەز کەمە ئەهل بەیت، لەیلا حەز کەمە زیارەت، لەیلا عەقیدەم وە زیارەت هەس، مێن و زانم ئەیە لە خودا نزیکمەوە کە سبحانه وتعالى، ئەیە منهجیگە متبع لا رسول الله و لا اهل البيت. بس بالمقابل وەختە چشتیگ بوودن کەفمەوە لە ئەعدایان، ئەیە نە، ئەی منهجە مذمومە. قلوبهم معك وسيوفهم عليك، ئەیە منهجیگە مذموم. گەرەکە تو اعداد خود بکەیت. ئەلا ئیمام حسین شت: ألا من كان باذلا فينا مهجته موطنا نفسه على لقاء الله. ئەگەر قابلیەی دیریدن صبر و تحمل و شهادە لادە و چشت خاصی گە التحاق خودا سبحانه وتعالى کەیت، عقیدەت لەواسێ توێن وەل اهل البيت ببینیت. ئەمما ئەگە عقیدەت سطحیە ها، وە سطحی گریدەسێ وەگە اهل کوفە، عقیدە سطحی ترسن لە کوشتن، ترسن لە عبید الله بن زیاد، پارە رایان خەدە خوار، مثلا. طبعا مسلم بن عقیل خۆی تەنیا مینەدن. منهج قرآنیە.